Kata ka daw sngap bha. Kan sa wan ka MDC election. Nongïalam jong ka party ngin hap jied ïa kita ki candidate. Sngap bha, sngap shuwa. Kaei kaba nga dang ban ong ka long. Jia aiu haba ngi sdang ban ïaleh ïa ka election MLA ha u snem 2023. Tang ban ïoh ki candidate 36 ngut ruh ngim ïoh. Bad ynda ngi la ïoh ruh, oh, wei bi thuh ïa to Bah Bright ha Mawlai. Wei bi thuh ïa to Bah Heaving hapoh Mawryngkneng. Khlem i thuh ngi jop don burom. Wan ka MP election, wei bi thuh i Bah Ricky. Tam syndon 3 lak 72. Namar kata ka daw, shaniah ha ngi ki nongïalam. Wat ong, ei bah, ai ticket ïa uto mo. Ai ticket ïa uto mo u kham paw, shaniah ha ngi. Ïano ngin sei. Ïeng skhem beit. Ïeng skhem beit. Ai beit tang ka jingkyrshan ngi. Namar ngi donkam ban pyndonkam. Phi ki paidbah phin ym lah lehse ban ïohi ban tohkit kumba ngi shong kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Tæ namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ieit jong nga, phi la ai ki jingkmen ïa ngi ha kane ka election. O ka mynsiem ka la kmen. Sngewbha wan ym long ka jingkitkhlieh pat ha ki por ki bnai ki ban wan ïa ngi ki nongïalam. Ai lad ïa ngi da ka jingstad namar u Bah Ardent un ym leh marwei. Hangne dang ba leh marwei. State Executive Committee, Election Committee, bud rukom treikam ki don ha ka Voice of the People Party. Kane, kane ka khubor kaba ngi kwah ban ong. Em, kane ka lyer jingjop jong ka Voice of the People Party. Kan ym jah shuh. Kan ym thanda kumba don kiba khmih lynti. Hynrei ka nang khlaiñ. Ngin ïawer lem ïa kito kiba dang artatien ïa ka party. Ngin ïawer lem ïa kito kiba dang sngewbit ba ki la don bun snem ha ka party Congress, lane ka party UDP, lane HSPDP. Ale phi lok, ngin ïaïaid ryngkat noh na ka bynta ka jaitbynriew. Khnang ba kan long ka burom, khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kaba ieit eh ka jong ngi. Ko ki paidbah, kane ka dei ka sngi leh kmen. Namar kata ruh ngin kwah ban ong ba ngin pynjrong ïa ka jingkren ka jong ngi, tangba kynmaw ïa kata ka guarantee kaba nga la pynpaw mynne. Ngin ym dei ban ong kita ki paidbah kiban shah thied shah rong noh ha kino kino kita ki jingkular. Bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong ka Jaintia Hills, ïa ki para Pnar ki jong ngi, ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ha Jaintia Hills, la ka long ha West Jaintia Hills, la ka long ha East Jaintia Hills, ki la wanrah ïa ka burom kaba khraw ïa ka Jaintia Hills baroh kawei. Kato, kato ka la kut, kato ka jingong ba sha Jaintia lada ym don pisa tæ ym nang ïaleh. Em, ka la kut. Dei ne em dei? Ka la kut kato ka jingong ba tang heh spah un ïaleh election jong Jaintia. Kata ka dei ka burom kaba nyngkong kaba nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ki para Pnar ba ngi la jop ïa ka bor jong ka pisa. Kaba ar kaba nga kwah ban ai khublei ka long. Kaba ar kaba nga kwah ban ai khublei ka long ba phi la pynlait. Sngap sini, sngap sha. Ap sha, ap sha. Kaba ar kaba nga kwah ban ai khublei ïa phi ka long ba phi la pynlait lut ïalade na ka jingshah teh mraw jong ka jingtieng. Ha ki por kiba mynshuwa don bun bah ha Jaintia Hills kibym lah ban thep ïa la ka jong ka vote. Dei ne em dei? Hynrei lyngba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la pynduh ïa kata ka jingleh jubor bad u paidbah u la thep hi ïa la ka jong ka vote ha kane ka election kaba mynta. Kata ka dei ka jingjop. Namar kata ka daw, phi ong, haba phi ïatylli kum u paidbah, phi ong haba phi shlur, don kita ki heh spah kiba nang nud ban byrngem ïa phi nangne shakhmat. Nga sngewtynnat, nga sngewtynnat. La ïathuh ïa nga da ki samla nangtei. Ong ba ngi ne ma ngi ngi la beh itu MLA na poh polling station. Oh, mynshuwa tæ shano nud ban leh kumta. Kata kan ka dei, kaei, ka jingstad, ka jingsngewthuh ïa la ka jong ka bor ba la pynkup da ka riti synshar jong ka ri India. Tangba tang kawei, ka jingkhlaiñ ka jong ngi, ka jingshlur ka jong ngi, ka jingtylli ka jong ngi, kam dei pat ba ngi leh sarong ban wad daw wad dong leh heh ïa kiwei, em, kata kam dei. Ka long tang ba ngin pynwandur ban pynitynnat ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kaba ieit eh ka jong ngi. Tæ kum ki nongïalam, ngi sngew thapram ïa kane ka jingkyrshan ka jong phi. Tangba tang kawei kaba ngi kular ka long, ngin leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh kum ki jingkular. Ngin leh ïa kaei kaba ngi lah ban leh. Ba ngi don ka jingngeit kaba skhem ba ki sngi kiba bha na ka bynta ka jaitbynriew, kim jngai shuh na ngi kum ka jaitbynriew. Kim jngai shuh. Sa tang katto katne por khlem sngewthuh, ngin sa ïohi ïa kata ka jingkylla. Phi dei ban sarong ïalade shimet ba dei ha ka por ka jong nga ba ka la wan kata ka jingïaleh ban wanrah ïa ka jingkylla. Haba nga pyrkhat, nga shong, nga peit ïa ka jinglong ha kine ki khyndiat sngi, ïa kane ka jingryntih jong u paidbah. Bad nga kynmaw ïa u snem 2019, hadien ba nga la rai ban mih paidbah biang sha ka jingshakri paidbah, nga la lum ïa ka jingïalang hapoh madan Student ryngkat bad kine ki rangbah. Ngi la rai ban sdang ïa ka revolution ïa da la ka. Kaei kane ka revolution? Ka dei kane keiñ kaba u paidbah u ïashim bynta naduh ki tymmen ki kro, ki samla, ki khyllung, ki khynnah, ko ki paidbah de. Ka jingïashim bynta jong ka jaitbynriew. Mynta nga sngewnguh ïa U Blei. U Blei um shah ban pynshitom than ïa nga kum u briew lehse. Ong kam donkam ma me ba men ïaid kylleng kylleng. Ba la pyni lehse ka dei ka jingthmu sha ki paidbah. Kan sa wan ha ka por kaba biang. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la long kum shi bynta jong kata ka political revolution kaban sa wanrah ïa ka economic revolution, ïa ka social revolution ha kane ka ri ka jong ngi. Hynda ka Voice of the People Party ka la synshar, pynsi ïa ka jingsdang jong ka jingkyrmen ha ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih, ka trei ka ktah bad ka jingwantur ha kane ka ïateng jong ka jaitbynriew. To phi, ngi leh rai naduh mynta ka sngi. Ngi la lah ban wanrah ïa kata ka election kaba khuid da kaba ngi la pynjop ïa u MP jong ngi khlem pisa. Ngi leh sa kaei mynta, ngi la pynkhuid ïa ka politics. Ngin pynkhuid ïa ka politics. Ngi la pynkhuid ïa ka politics. Kaei kaba ngi donkam mynta, ngi la pynkhuid ïa ka politics da kaba ngi la pynkhuid shuwa ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka dohnud ka jong ngi. To si ngi la pynkhuid sa ïa kawei pat. Bad kata ka long ka donkam ïa ngi ba ngin pynkhuid ïa ka mei mariang bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka long kaba nga kwah. Ka ri ka jong ngi ka la jakhlia, ka la tngit. Ngi leh sting kum ka jaitbynriew ha ka jingkhuid. La tip ïa ka jaitbynriew ba ka long ka jaitbynriew kaba leh khuid. Hynrei balei mynta ka jaboh ka jaing, ka shnong ka thaw ka jong ngi? Dei ma nga, ma phi. Ngi bam chips, ngi bret plastik, ngi bam kwai, ngi biah ha madan, ha surok, ha footpath, ha phyllaw ïing ki briew. To ngin rai noh naduh mynta. Ba ngan kut jingmut, ngan ym bret ei ei shuh ha lynti shnong. Ngan ym biah pathar shuh ha lynti ha syngkien. Ngan ym bret ïa u slap kwai uba nga khoh na lynti sha surok ba. Lada ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki sdang ba ngin ïaleh thma ban wanrah ïa ka jingkhuid, 5 lak 37 hajar. 5 lak 72. 71, 72, hynñiew. 5 lak 72. Namar bun tæ ba bakla ïa nga ba leh shon shawei ruh itæ. Ba itæ nga khlaiñ ko ta ka 72, ba leh ynda. No? Tæ namar kata daw, lada u 5 lak 72 hajar u kut jingmut naduh mynta ka sngi, ba ngam pynjakhlia shuh ïa ka sawdong ka sawkun, ka lynti ka syngkien, naduh lashai ka ri kan sdang ban itynnad, ban kylla dur. Ko phi paidbah, ngin pynkhuid ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngin pynkhuid ïa ka dohnud. Ngin pynkhuid ïa ka jaka kaba ngi shong ngi sah. Ngin pynkhuid ïa ka ri. Bad kata kan khring ïa ki briew ki nongwei. Ngin ym don jaka ban pdiang ïa ki, ba kin wan ban bret ïa ka pisa ka jong ki ba ngin ïa kamai. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, dei namar kata ka daw, hooid, haba ngi long election mynshuwa nga kren pyrshah ïa ka kiad. Nga ong ngam don bor ban khang ïa u briew ban dih kiad. Nga sneng, nga ong sngap. Sngap shuh. Nga ong kumno? Nga ong lada phi dih, tæ dih, tang ma da sum da sleh sih, shu ja im kumno. Lada ngi khuid kan leh aïu tæ, tang ban sum du tæ. Sa jan, ka ju ka jan phong bro shi bnai. Da shong ka jan nu chu asma. Em, kum ka jaitbynriew, ka Voice of the People Party kam kwah ïa kata ka kyrdan namar ka jong ngi. Hynrei ka kwah ban rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. To ngin ïeng skhem ha kine ki jinghikai. Kut jingmut naduh mynta. Kut jingmut naduh mynta, shuwa ban biah peit hangno. Nga shi bam kwai hi, tang ka teng bun bukit nga bam kwai hi. Tang ba. Tang ba pli. Kwah hi ban tip. Mo. Tæ kaei kaba ngi donkam ban sngewthuh ka long ba ngin kut jingmut. Namar ka don ka jingjah burom ïa ka jaitbynriew jong ngi kine ki sngi. Leit shapoh Guwahati, kiba bun ki hospital, ha jaka ban thoh da ka Assamese bad da ka phareng, thoh da ka ktien Khasi, wat pah shun, wat biah luma. Kaba mut ka thaw ba mynta ngi dei kata ka jaitbynriew kaba leh khlem akor. Namar kata to sih ngin ïa shim ba kane ka dei ka jingkut jingmut kaba thymmai. Ngin sdang thymmai ba ki longdien kin tip. Dei hadien ka jingmih jong ka Voice of the People Party. Ym dei tang ba ki wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar, hynrei ki kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ki pynphuh, ki pynkhuid, ki pynitynnad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin pynitynnad biang sih ïa kane ka ri ka jong ngi. O, wat nym ong sih nleh aïu, em, namar kata to ngin ïa rai kata ka rai kaban mih na kane ka jingïalang ka jong ngi. Tæ ngam kwah ban kren jrong, namar kane ka dei tang ka sngi ban ai khublei kyrpang ïa phi. Tangba kynmaw, ki nongbud jong ka Voice of the People Party ki long kita kiba ai ka jingkular, ka guarantee ïa ngi ki nongïalam ba ngin ïaid shakhmat. Ym don uwei ruh na pdeng jong ngi uban shah thied, uban shah ïalam bakla, hynrei un i ba ngin poi sha kata ka thong kaba ngin buh ban wanrah ïa ka jingkylla. Tæ kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngan pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, nga sngap ha mynne i la pum klet i kong iba ai khublei, namar i la shit hem pla i phi paidbah, i klet i kini iba don hakhmat bapli, ki lad pathai khubor. Nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh na ka media kiba la wan ban ïadon ryngkat bad ngi, ban ïakmen lang bad ngi, bad wan pynphriang ïa kane ka khubor sha kiwei pat ki bym lah ban ïadon ryngkat bad ngi. Khublei shibun na bynta jong phi ki nongthoh khubor kiba wan ha kane ka jaka. Bad ruh ngi don ka jingkyrpad ïa kito kiba kwah ban ai bynta ha kane ka program, la ka long ban rwai lane ban shad, namar ka por kam sah shuh ba ngin nang shim kyrteng ha kane ka por kaba mynta, namar kan jrong palat. Ngi kwah ban ai lad ïa ki paidbah ba kin ïa shad katto katne por ha kane ka madan. Namar kata dei ka jingthmu ka jong ngi. Nga kynmaw tang kawei kaba nga kwah. Haba phi ïa shad hangne, kynmaw hangne don ki longkmie, sngap ïa. Hangne don ki longkmie, hangne don ki samla, don ki kynthei. Sngewbha shad da kaba don burom. Ba la ka long kaba lah, pynïakhlad, pynïakhlad ki shynrang shad la ka jong, ki kynthei shad la ka jong. Ba kan ym don kaei kaei kaba wanrah ïa kano kano ka jingjia kaba ym sngewtynnat. Leh ïa kaei kaei kaba don burom. To ngin kynmaw ban ainguh ïa U Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong u. Ka Voice of the People Party bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim ju klet ban ainguh ïa U Blei, namar ngi tip ba ngi long kumne ruh ka dei ka kti kaba na shalyndet ka jong U Blei. Ai kiwei kin tei ka daw, hynrei ngi tei ngi pu shai, ka daw baroh ka long, U Blei u don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngin nang ïaid, nang ïaid shakhmat da ka por. Bad da ka jingshaniah ka skhem ka jong U Blei. Bad da kane ka por nga ngeit kumba ngin sdang ïa katu ka jingpynkut ïa kane ka jingïalang ha kane ka jaka. Bad haba ngi la ïoh ban pynlong ïa tu ka jingïalang, ngi la pynkut ruh lehse da ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi. To ngin ïa lang ba ngin rwai ïa ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi nga ïeit ïa pha. Ai ba kane kan rung ha ki jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ba ngin lah ban aiti pateng ha ki longdien mandien ïa kata ka ri kaba ngi ïeit, ka ri kaba bit kaba biang, ka ri kaba shngaiñ kaba ngi angnud. Tæ ha kane ka por ngin ïa rwai lang baroh ki mynne, ngin ïa shim bynta lang ïa ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi nga ïeit ïa pha. Ngin ïa rwai lang ha kane ka por kaba mynta. Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha. Ka ri kaba i u harim u hajan. Wat klet kum katu ka power mane, ngin ïa kynmaw ïa u MP jong ngi ha ki jingduwai ka jong ngi. Kynmaw ïa ki nongïalam jong ka party. Bad duwai ba U Blei un ai shisha ha ngi ïa kata ka mynsiem kaba jingsur, ka mynsiem kaba don beit tang kawei ka thong, ba kata ka long ban ai ïa ka jingkyrmen na ka bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. O nga sngewtynnat haba ngi kynduh ïa ki babun ki paidbah, ki ong ba ngi kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ym dei ba ngi kwah ïa ngi, hynrei na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Ai ba kata kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Wei tæ Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ngin pyrta prah, ngin pynpyrta prah lada ngi lah, wat ha ri India baroh kawei hi. Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun. Khublei shibun. Hei Bah Ardent.